Ta cooinaghtyn aym's tra va mee ayns y vess gee my yinnair, as va dooinney jeeaghyn sheese voish y lout er my skyn. "Vel Manninagh erbee ayns y thie shoh?" Ass y Vaarle. Yeah. As dreggyr mee, "Gyn ourys, quoi uss?" As hug eh e ennym dooys, as cha hoig mee eh, cha row eh Gaelgagh. Dooyrt eh dy row eh, c'red va'n ennym? Hig eh dooys, t'eh jarroodit aym's. Agh ansherbee, hie mee sheese ny greeshyn, as haink mee ny whaiyl ec y vullagh. Oh, aye, dooyrt eh, oh, aye, ta'n ennym aym's, t'eh jarroodit aym's, agh v'eh reddyn quaagh dy fockley magh Kennaugh er lhiam pene. Oh. Aye. Like fockley magh Baarlagh jeh Kennaugh, ny red ennagh myr shen. Shen eh. Oh, yeah, ta mish toiggal. As dooyrt mee cha row mee rieau clashtyn yn ennym Gaelgagh ec Manninagh roie. Yeah. As dooyrt eshyn, "Neayr's y traa dy dug mee my chass er y thalloo shoh, va mee yn ennym shen." Hig eh dooys dy gerrid, agh. V'eh fockley magh elley jeh Kennaugh. Kennaugh. Yeah, but agh fockley magh. Aye, oh, vel eh? Aye. Elley, t'ou gra. T'eh er jeet ass Kennaugh. Oh, right, kiart dy liooar. Son t'eh doillee da... Aye, Kennaugh. Yeah, right, yeah. Va shen yn ennym. Yeah. "Kennaugh yn ennym aym's." Yeah. As, aye, "Neayr's dy dug mee my chass er y traie shoh, va mish er ve Kennaugh. Kennaugh. As my ven Kennaugh, as ooilley my phaitçhyn Kennaugh." As va shin caarjyn tra va mee ayns y phurt shen, yeah, er y jiass yn Austrail. Aye. As tra va mee goll er ash, shiaulley er ash dy valley, dooyrt eh, "Nod oo cooney lhiam lesh sorçh dy onnor?" As dreggyr mee, "Aye, neeym shen, you know." As dooyrt eh, "Gow yn kishtey shoh da my lught ayns Purt ny h-Inshey, as cur dauesyn eh lesh my lane wooise." Right. "As insh daue dy row shinyn er ve loayrt ry cheilley as ram caarjys ain." Ah, right. As ren mee myr shen. As adsyn ayns Purt ny h-Inshey, v'eh ayns thie beg er y raad er yn ard-valley shen as boayl erbee elley lesh y jiass. As dooyrt adsyn, "Cur yn kishtey shoh da Kennaugh reeshtagh, my sailt's, tra t'ou er ash yn clyst shen." Yeah. As ren mee myr shen. V'ad cur yn kishtey back. Aye, if red erbee er ash reesht. Yeah. Cha row ad monney, v'ad just red ennagh voish y thie ny foddee myr shen. All right. As v'ad lane graihagh nyn neesht jeu, yeah, dy geddyn beggan voish yn Austrail. Yeah. As yn dooinney ayns yn Austrail geddyn greim er beggan voish y çhenn, voish y çhenn thie. Cre v'ayns y chishtey? Cre v'ayns y chishtey? Oh, well, yn fer jeu er lhiam pene, va pot tey as cappanyn myr shen. Shenn boghtynid myr shen, agh veagh eh graihagh orroo, ghooinney. Yeah. Er yn oyr ad voish y çhenn thie. Yeah. Nee Manninagh va'n dooinney shoh eisht, nee ass Mannin v'eh? Oh, va, va Manninagh, gyn ourys. Yeah, Kennaugh. Kennaugh. Yeah. As blass Manninagh echey. Agh foast v'eh gra Kennaugh rish hene. Kennaugh, aye, shen eh. Cha nel oo clashtyn shen nish, vel? Cha nel mee clashtyn eh. As gow mee yindys tra cheayll mee eh. As blass Manninagh echey. Yeah. As dinsh eh dou dy row yn ennym echey. As ec ooilley yn lught echey. Kennaugh. Kennaugh. Kiart dy liooar. Neayr's haink ad er y jiass. Yeah. Foddee dy row ram Yernee er y çheer shen, cha s'aym's. Foddee, vel oo smooinaghtyn dy nee fockley magh, ny shenn fockley magh shen, ny vel eh dy yannoo eh ny s'Baarlee, dy yannoo eh, dy chur eh sheeanal ny s'ooasle? Cha s'aym's. Yeah, quoi ec ta fys? Aye. Yeah. Aye. As shen yn Erin, yeah, ansherbee. Yeah.